Ана тилим, ата джуртум, туугъан элим, тыбыр отум, джаугъа къоюб къачмаз чегим, бетин джоюб сатмаз тенгим. Сабийликден ёсген арбаз, къаннга сингген белляу ауаз. Бешигимде ичген сютюм, ёмюрюме ички сюдюм. Чайыр ийис, къочхар мюйюз, ала кийиз, окъа кюйюз, джюрек тилек, Къуран аят, къарнаш билек, эгеч уят. Устазларым берген билим, ауазлары сингген алим. Сабий дауур, ачыкъ дифтер, ана бауур, хоншу хатер. Тукъум тамгъа, ётген ёмюр, джандан джаннга элтген кёпюр. Къонагъыма кесген къоюм, къууанчыма этген тоюм. Джангы юйге кирген келин, джарыкъ кюннге келсин дегин. Алгъыш айтхан сыйлы къартла, кёрден къобхан сибил нартла, джелни джетиб озгъан атым, джюрегимден джазгъан хатым. Тёлюлеге къояр сёзюм, терслигимден тыяр тёзюм. Кюмюш кюзгюм, Минги тауум, джюрюш юлгюм, Къарча къауум. Кеси этим таулу миллет, керти бетим ёзден адет.